ተቀነዩ ለእግዚአብሔር በፍርሃት ወተሐሠዩ ሎቱ በረዓድ አጽንዕዋ ለጥበብ ከመ ኢይትመዓዕ እግዚአብሔር። ተቀነዩ ለእግዚአብሔር በፍርሃት ወተሐሰዩ ሎቱ በረዓድ። አጽንዕዋ ለጥበብ ከመ ኢይትመዓ እግዚአብሔር። ሃይማኖተ አበው ዘአግናጥዮስ ምዕራፍ 1 ክፍል 1 ምስጢረ ሥላሴ። ይቤ አግናጥዮስ ሰማዕት ሊቀ ጳጳሳት ዘአንጾኪያ ወውእቱ ሣልስ እምድኅረ ጴጥሮስ ሊቆሙ ለሐዋርያት በውስተ መልእክቱ፦ እግዚአብሔር ገባሬ ኩሉ ፍጥረታት ውእቱ መዋኤ መዓርግ ወሢመተ ኩሉ ህላዌ ወሠለስቱ አካል ፍጹመ መልክዕ ወገጽ ነቢሮ ዲበ መንበረ ስብሐቲሁ ዘይእኅዝ ኩሎ ወኀደረ አሐዱ አካል እምሠለስቱ አካላት ውስተ ከርሣ ለቅድስት ድንግል ማርያም። ወበእንተ ተዋሕዶተ መለኮት ዘንትናገር በዝየ ዘህልው በወልድ ወአኮ በእንተ አብ ወመንፈስ ቅዱስ ወኢንቤ ግሙራ ከመ እሙንቱ ኀደሩ ለተሰብኦ ውስተ ከርሣ ለድንግል ዘእንበለ ዳእሙ ባሕቲቱ አሐዱ ዘእምሠለስቱ አካላት። ወውእቱ ስቁል ዲበ ዕፀ መስቀል ወይሰሪ ጌጋየ፣ ውእቱ ውስተ መቃብር ወያነሥእ ምውታነ፣ ወውእቱ አፍአ እምውስተ መቃብር ወየኀድግ ሰበነ ውስቴቱ፣ ውእቱ ቦአ ኀበ አርዳኢሁ እንዘ ዕጽው ኀዋኅው ወወሀቦሙ ሰላመ። ነአምን ከመ አብ በወልድ ወበመንፈስ ቅዱስ ወወልድ በአብ ወበመንፈስ ቅዱስ ወመንፈስ ቅዱስ በአብ ወበወልድ። ዛቲ ሥላሴ ዕሪት ዘእንበለ ፍልጠት ወዘእንበለ ውላጤ በሠለስቱ አካል ወአሐዱ መለኮት። አሐቲ ምልክና ወአሐቲ ሥምረት ወአሐቲ ኃይል ወአሐቲ መንግሥት ወአሐቲ ስግደት ወአሐቲ አኮቴት ወአሐዱ ስብሐት ይደሉ ለሥሉስ ቅዱስ። ወአሐቲ ምክር ወአሐቲ ሥልጣን ወአሐዱ ክብር ወአሐቲ ጽንዕ ወአሐዱ ህሉና ወአሐዱ ፈቃድ ለሥሉስ ቅዱስ። አብሂ ውእቱ አብ ወኢኮነ ወልደ ወኢመንፈስ ቅዱሰ። ወልድሂ ውእቱ ወልድ ኢኮነ አበ ወኢመንፈስ ቅዱሰ፣ ወመንፈስ ቅዱስሂ መንፈስ ቅዱስ ውእቱ ኢኮነ አበ ወኢወልደ። ኢይፈልስ አብ ለከዊነ አብ ወወልድ ወመንፈስ ቅዱስ፣ ወኢወልድ ለከዊነ አብ ወመንፈስ ቅዱስ፣ ወኢመንፈስ ቅዱስ ለከዊነ አብ ወወልድ። እሉ ሠለስቱ አካላት ፍጹማን ዲበ መንበረ ስብሐት ወእኁዛን በጽምረተ አሐዱ መለኮት ዘውእቱ አሐዱ ብርሃን ዘይሠርቅ እምኔሁ ሥላሴ ወይመልእ ኩሎ ፍጥረታተ ወያበርህ ለእለ መትሕተ ምድር። በከመ ጽሑፍ እስመ አነ እመልእ ሰማየ ወምድረ ወእለ ሀለዉ ውስተ መትሕተ ሲኦል ርእዩ ስብሐትየ። ተኀፈር አንተሂ ዘትቤ ከመ መለኮት ሐመ ወሞተ ሰሚዐከ ቃለነ። ንሕነሰ ነአምን ከመ ክርስቶስ እግዚአብሔር ሐመ በሥጋ ከመ ሰብእ ወኢሐመ በመለኮቱ፣ ጥዕመ ሞተ በሥጋ ወኢሞተ በመለኮቱ። ወለእመ ሰማዕከ ከመ እግዚአብሔር ቃል ሐመ በእንቲአነ ወሞተ እግዚአብሔር ቃል በእንተ ቤዛነ ለቡ እስመ ንሕነ ንሬስዮ አሐደ ህላዌ ለመለኮት ምስለ ትስብእት ወንሰምዮ በዝንቱ ስም አሐዱ ዘይደሉ ለእግዚአብሔር። በከመ አንተሂ ካዕበ እምክልኤቱ ህላዌያት ዘውእቱ ነፍስ ወሥጋ ወትሰመይ በዝንቱ ስም አሐዱ ዘይደሉ ለሰብእ ወነፍስከሰ ኢትመውት በህላዌሃ እንዘ ኢኮነት ነፍስከ መለኮተ አላ ይእቲ ካልእት እምሥጋ ወክብረሂ ዘንፈቱ ነሀብ ለነፍሳቲነ በእንተ ዘኢትመውት። እፎኑ አንተ ዘኢትፈቅድ ተሀቦ ለመለኮተ ሥላሴ አሐዱ ዘውእቱ ህልው በወልድ ዋሕድ እግዚእነ ኢየሱስ ክርስቶስ? ኢተአምርኑ ከመ ለእመ ትቤ ከመ መለኮት ሞተ አንተ ቀታሊሆሙ ለሥሉስ ቅዱስ ወለሥጋ እግዚእነሂ ረሰይኮ ውስተ መቃብር ከመ አብድንተ ሙታን ወፈለጥኮ እመለኮቱ እስመ ባሕርየ ሥላሴ አሐዱ ውእቱ ዘውእቱ አሐዱ መለኮት። አይቴኑ ይእዜ ዘሞኦ ለሞት ወፄወዎ ለሲኦል? አንተሰ ትሬስዮ ከመ አሐዱ ዘአልቦቱ ኃይል ወኈለቆ ምስለ ምውታን እለ ኢያንሰሐስሑ ዘእንበለ ጽንዕ። ወፈድፋደሰ ናሁ ንረክብ ካልአነ ዐላውያነ በውስተ ታኦማጎሲስ ዘበትርጓሜሁ ፀረ እግዚአብሔር ብሂል ከመዝ ይኄልዩ በሥጋ ዘሐነጸ ሎቱ እግዚአብሔር እምሥጋሃ ወደማ ለእግዝእትነ ቅድስት ድንግል ማርያም በከመ የአምር ለሊሁ ከመ ገባሪ እስመ ውእቱ ሥጋ ዘእንበለ ነፍስ ወይቤሉ እስመ መለኮት ኮኖ ህየንተ ነፍስ። ቦኑ እንጋ ወፅአ እምኔሁ መለኮት ወተፈልጠ ወሥጋሂ ሞተ ለግሙራ? ይትኀፈር ይእዜ ዘይቤ ዘንተ ወይክሕድ ከመዝ ሰሚዖ ቃለ እግዚእነ ኢየሱስ ክርስቶስ ዘይቤ ተከዘት ነፍስየ እስከ ለሞት። ላዕለ መኑ እግዚኦ? ላዕለ ሕዝብ ዘይትሐጐል። ምዕራፍ 2 ክፍል 2 ምስጢረ ትስብእት። ወካዕበ ይቤ ዝንቱ ቅዱስ አግናጥዮስ ሰማዕት ሊቀ ጳጳሳት ዘአንጾኪያ በውስተ መልእክቱ፦ አማን ተወልደ እግዚእነ ኢየሱስ ክርስቶስ እሙነ ልህቀ እሙነ በልዐ ወሰትየ እሙነ ተሰቅለ እሙነ ሐመ ወሞተ ወተቀብረ ወተንሥአ እሙታን። ዘአምነ በዝንቱ ከመዝ ብፁዕ ውእቱ። ወዘአስተተሰ ዘንተ ፍሉጥ ውእቱ እምሕይወት ብፅዕት እንተ ንሴፈዋ ንሕነ። ወእለሂ ይከፍልዎ ለእግዚእነ ኢየሱስ ክርስቶስ ወልድ ዋሕድ ወይሬስይዎ ክልኤ ህላዌ እምድኅረ ኮነ አሐደ ይትኌለቁ ምስለ አይሁድ ሰቃልያነ አምላክ እለ ይቤሉ በዐመፃሆሙ አኮ በእንተ ግብርከ ሠናይ ዘንፈቅድ ንገርከ አላ በእንተ ጽርፈትከ እስመ እንዘ ሰብእ አንተ ትሬሲ ርእሰከ እግዚአብሔርሃ። ወይኩን ክፍሎሙ ዕሩየ ምስለ እሉ ከሐድያን እለ ይኄልዩ ድካመ ወታሕጻጸ ለወልደ እግዚአብሔር ቃል ወይሬስይዎ።